Uma-kain 33 husi munisípiu sia mak hetan afetadu husi dezastre naturais no inundasaun ne'ebé akontese iha fulan Marsu ne'e. Informasaun ne'e fó sai husi Xefe Seksaun Relasaun Esterna Komunikasaun iha Autoridade Protesaun Sivíl, APC, João Sousa Filipe, iha konferénsia imprensa iha Caicoli, Dili, segunda-feira, loron 20 fulan Marsu, tinan 2023. João haktuir, iha loron 14 to'o loron 20 fulan Marsu semana ne'e, uma-kain 33 hetan estragu husi anin boot, inséndiu, inklui rai-halai iha munisípiu sia nia laran. Uma-kain 33 maka afetadu. No dezastre ne'ebé iha maka hanesan anin sobu uma, ahi han uma, inundasaun no rai-halai. Ne'e ba tipu dezastre. Ahi han uma hamutuk haat, anin sobu uma hamutuk sia, mota sobu hamutuk 14, rai-halai estragu uma hamutuk neen. Ba dadus ne'ebé maka iha, husi Janeiru to'o mai iha Marsu, data dia 20 ne'e, ita iha 547 maka afetadu ba dezastre. Tempu yang tidak tahu saya beri perguntas. Enkuantu tuir dadus ne'ebé mak iha, katak husi Janeiru to'o Marsu tinan ne'e, hamutuk uma-kain 547 maka afetadu husi dezastre naturál ne'ebé iha. Entretantu, Xefe Seksaun Relasaun Esterna Komunikasaun APC informa Autoridade Protesaun Sivíl koloka ona ai-han iha armazén munisípiu hotu. Nune'e, wainhira mosu dezastre ruma, Komandu Autoridade Munisípiu bele responde ba vítima ho imediatamente. Hanesan biasanya dezastre ne'e territóriu Timor-Leste nia akontesimentu dezastre la hanesan. Balun, munisípiu balun akontesimentu anin boot, balun rai-halai, balun ahi han uma, no balun mota mak sobu no rai mak halai. Hamutuk iha Janeiru ne'e to'o mai ohin loron, ita dadus hetan 547. Oke, husi Protesaun Sivíl rasik ajuda ona, tau ona atensaun ruma ba ita-nia afetadu sira. Di'ak. Ba sira ne'ebé maka ekipa ami, sasán emerjénsia no ai-foun, no foun, ba sasán, la'ós sasán, ita koloka hotu iha munisípiu. Nasionál koloka hotu iha armazén munisípiu. Ne'ebé to'o kuandu dezastre ruma mosu, ita-nia komandu autoridade munisípiu, kada munisípiu responde imediatamente, responde kedas ba família ne'ebé maka afetadu ba dezastre. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.